ད་དེ་འདི་ སྐབས་སུ་བབ་པ་འདི་ལ་ཡང་ཞུས་ཏེ། སྨོན་ལམ་ཐེངས་33པའི་ སྔོན་འགྲོའི་གི་གསུང་ཆོས་ བྱ་རྒྱུའི་ཉིན་དང་པོ་འདི་ལ་ཡང་འདིར་དངོས་སུ་ཆིབས་བསྒྱུར་གནང་བའི། དེ་ནས་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་པ་གཉིས་དང་། དེ་བཞིན་དུ་གི་ཨ་ནི་བླ་སྤྲུལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན། དེ་བཞིན་དུ་གི་བཙུན་པ་དང་བཙུན་མ། ཨ་ནི་ཕྱོགས་མཐའ་ནས་ཕེབས་པའི་མི་མང་ཡོངས་ལ་ཡང་། ཐོག་མར་ངས་ཡང་ཚང་མ་ལ་དེ་ཆིབས་བསྒྱུར་གནང་བ་དེ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་དགའ་བསུ་དང་འཚམས་འདྲི་ཞུ་ཡ་ཡིན། 今天呢，是我们第33届的噶举大祈愿法会前行课程的第一天。首先，在这里我要欢迎还有问候所有来到现场的莅临的两大仁波切，还有上师们、祖古们、善知识们、堪布们，还有所有的僧俗大众，大家好，问候大家。 ད་དེ་ནས་ ད་རེས་དེ་སྔོན་འགྲོའི་ད་གསུང་ཆོས་དེ་ངེས་དོན་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་སྔོན་འགྲོའི་ཁྲིད་ཡིག་ངེས་དོན་སྒྲོན་མེ་བྱས། འཇམ་མགོན་ཀོང་སྤྲུལ་སྐུ་ཕྲེང་དང་པོ་བློ་གྲོས་མཐའ་ཡས་ཀྱིས་མཛད་བཞག་པ་ད་དེའི་ནང་ནས་མཎྜལ་གྱི་སྐོར་དེ་ཞུ་ཡ་ཡིན་པ་རེད། 那么在前行课程，我们这一次讲的内容呢，是由第一世蒋贡仁波切罗卓泰耶他所撰写的了义大手印的前行修持的法门，也就是《了义炬》当中的圆满二资粮的献曼达教导的部分。 ད་དེ་ངེས་དོན་སྒྲོན་མེ་གི་འདི་རེད། གསུང་ཆོས་དེ་ད་ལོ་ཁ་ཤས་ཅིག་བྱས་བྱས་འདི་ཕྱིན་པ་རེད། བྱས་ཙང་ད་རེས་མཎྜལ་གྱི་ད་ཁ་ཐུག་དེ་ལ་ཡང་ཆོས་མཚམས་འདྲ་བོ་དེ་མཎྜལ་གྱི་སྐོར་དེ་ལ་ཡང་སླེབས་ཡོད་རེད། 这个《了义炬》的课程，我们已经延续了几年了。那么今年就讲到的是圆满二资粮的献曼达部分。 ད་དེ་ལ་ཡང་སྤྱིར་བཏང་གི་ཅིག་ཆོས་འཆད་ཉན་བྱེད་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ད་གལ་ཆེ་ཤོས་རུ་དེ་ཨ་ནི་ ཆོས་མར་བཤད་མཁན་ངོས་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ ཚེ་འདིའི་གི་དེ་ཅིག་ཚེ་འདིའི་དོན་གཉེར་འདྲ་པོ་དེ་འདྲའི་གི་ཅིག་མ་ཡིན་པ་ཅིག་ཕྱི་མ་ག་ཧྲ་ད་ག་ཧྲ་རེད་ད་ཅིག་ ཆོས་དང་མཐུན་པའི་བསམ་པ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་གཞན་ཕན་གྱི་བསམ་པ། འདི་འདྲ་གི་ཀུན་ནས་བསླངས་ནས་ང་ཆོས་བཤད་དགོས་ཡོད་རེད། ཆོས་ཉན་མཁན་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་ཀྱང་མང་པོ་ཅིག་ཐག་རིང་པོ་ནས་དེ་སླེབས་བྱས་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཅིག་སོ་སོ་དེ་སླེབས་པ་དེ་ཅིག་དོན་མེད་པ་དང་ཆུད་ཟོས་སུ་མི་འགྲོ་བའི་དོན་དག་ལ་ཡང་ སོ་སོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་གཟབ་གཟབ་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་ཀུན་སློང་དང་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཚོ། དེ་ཚོས་ནམ་རྒྱུན་དང་མི་འདྲ། ཨ་ནི་དེ་ཚོ་ཅིག་བཟང་རུ་ཡག་རུ་བཏང་བྱས་འདི་གི་ཐོག་ནས་ཆོས་ཉན་དགོས་ཡོད་རེད། 当我们在讲说，还有在听闻佛法的时候啊，我们的发心还有动机，真的是最重要的一件事情。从讲法者自己的角度来说，不能够带有是为了今生贪着今生的这种现世之心，而是要想的是为了来生，同时也是要有一个如法的心，要真正有一个利他的心。 这是站在说法者的角度。而各位是来听法的法友，而且都知道大家是这么路途遥远而来到了这里，那更是要让这一次的课程，要让这一次的行程，你是能够有意义的，是不要浪费这么难得的机会。 所以更重要是最开始我们的动机跟我们的发心，一定要跟以前，要跟过去是不同的。你的心要更加的善良，你要发起一个更好的，这样更善的一个心愿。 请大家要带着这样的心而来听闻。 ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་དཔེར་ན་ཆོས་བཤད་མཁན་དེ་ད་དེ་རིང་འདིར་ཆོས་བཤད་མཁན་དེ་ང་རང་ཡིན་པའི་སྐད་ཆ་འདྲ་པོ་ཅིག་རེད། ང་རང་ཡིན་པའི་ཚུལ་འདྲ་པོ་ཅིག་རེད། དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ད་ཆོས་བཤད་མཁན་ངོས་ནས་བཤད་པ་ཡིན་པ་ན་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ཅིག་སྤངས་རྟོགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན། ཅིག་མཁས་བཙུན་བཟང་གསུམ་གྱི་ཡོན་ཏན་དེ་འདྲ་ད་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་པ་ན་གཙོ་བོ་དེ་ད་ཅིག་ག་ཚོད་ཆོས་མར་བཤད་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། ད་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་སོ་སོའི་མི་ཚེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཉི་མ་རེ་རེ་གི་མི་ཚེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་ལག་ལེན་བསྟར་ཐུབ་པ་ཅིག་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་འགྱུར་བ་གཏོང་ཐུབ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཡོང་ཐུབ་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཨ་ཡོང་བསམ་བྱས་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་ག་འདྲ་ཀུན་སློང་འདྲ་པོ་ཅིག་བཅངས་བྱས་སོ་སོ་ཡིན་ན་ད་ཅིག་པའི་ཆོས་བཤད་ཡ་དེ་ཅིག་དེ་ག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་ཅིག་ཅིག་ཆོས་ཟབ་པོ། ཨ་ནི་ཅིག་ཞེ་དྲག་ཅིག་ལག་ལེན་བསྟར་བའི་སྐབས་ལ་ཡ་སྤྱིར་བཏང་ཉན་དུས་ཟབ་པོ་ཡོད་པ་ཅིག་ལག་ལེན་བསྟར་བའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་ལག་ལེན་ ཅིག་བསྟར་མ་ཐུབ་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲས་མ་ཡིན་པ་ད་གང་ལྟར་ཅིག་ག་ཚད་ག་ཚད་ཡིན་པ་ནས་ལག་ལེན་ཐོག་ལ་ཡ་འབྲེལ་ཐུབ་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཡོང་ཡག་གི་ཨ་ནི་ཅིག་འབད་རྩོལ་འདྲ་པོ་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་ཅིག་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཆོས་བཤད་པའི་སྐབས་ལ་ང་རང་ཀུན་སློང་འདི་འདྲས་འདྲ་པོ་ཅིག་འཁྱེར་བྱས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཆོས་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་ཉན་མཁན་ཚོའི་ངོས་ནས་ཡིན་པ་ན་ཡང་ད་ཅིག་ག་ལ་གང་འཚམ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲས་ཅིག་གི་ད་ངའི་གི་ད་བསམ་པའམ་རེ་བ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཡོད་པ་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོས་ཤེས་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ག་ལ་གང་འཚམ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཁྱེད་རང་ཚོ་ངོས་ནས་ཡིན་པ་ན་ཡང་ཕྲན་བུ་ཅིག་འགྱུར་བ་གཏོང་དགོས་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་། ཡང་ན་ཅིག་འབད་རྩོལ་བྱེད་དགོས་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་ ག་རེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཞུ་ཡ་ཡིན། 那么这一次的讲法者也算是我吧。那么，但真的从这个功德上来讲，我也不具备任何的所谓的断的功德、证的功德，或者我也不是一个智者，有戒律或者是善心这么如此殊胜、具备这样功德的一个说法者。 那因此这一次我讲课，我希望这样的一个课程的内容是什么呢？主要的焦点是放在能够大家可以用在生活中的。换句话说，我们听到的这些法，你是可以在生活中去实践它的，是做得到的。 我觉得这是更加的重要。不然，当然有一些法我们可以说得很高深，但是如果没有办法实际在生活中去运用的话，那对我们也没有办法起到太大的作用。 所以，这是我今天这次课程说法最主要的目的，就是我也希望对自己来说是一个生活中的实践，也希望各位听到的时候可以将它真正用为你在生活中去做的这样的一个法门。 这样子的话，对各位相信才会真的有帮助，而且真的能够起到一些改变。 ད་དེ་གཤམ་ལ་ཡ་ངེས་དོན་སྒྲོན་མེ་གི་མཎྜལ་གྱི་སྐོར་ཁྲིད་དེ་ད་མ་མགོ་ལ་མ་ཏིས་མ་འདོན་ན་བསམ་དྲན་སོང་། 接下来我会要进入到这个正文，首先会念一下献曼达这部分的内容。 གསུམ་པ། ཚོགས་གཉིས་རྫོགས་བྱེད་མཎྜལ་གྱི་ཁྲིད་ལ། མཎྜལ་རིན་པོ་ཆེ་སོགས་རྒྱུ་བཟང་ན་ཆུང་ཡང་སྐྱོན་མེད། རྫ་ཤིང་ལྟ་བུ་རྒྱུ་ངན་ན་རྒྱ་ཆེ་བ་དགོས། འབྱོར་པ་མེད་ན་ཤིང་ལེབ་གཡམ་ལེབ་སོགས་དང་དེ་ཡང་མ་འབྱོར་ན་ཡིད་འབྲུ་ཁོ་ནས་ཀྱང་ཆོག། གཙོ་དམིགས་པ་ཆེ། མཎྜལ་གཉིས་ དགོས་པས་རྒྱུ་བཟང་བ་དང་ཆེ་བ་དེ་ལ་སྒྲུབ་པའི་མཎྜལ་དང་ཅིག་ཤོས་མཆོད་པའི་མཎྜལ་བྱེད། ཚོམ་བུའམ་རབ་གསེར་དངུལ་སོགས་རིན་པོ་ཆེ། འབྲིང་དུང་དང་མགྲོན་བུ། ཐ་ན་ནས་འབྲས་སོགས། འབྲུ་གཙང་མ་དྲི་བཟང་གི་རླན་གྱིས་གཤེར་ཞིང་འབབ་པ་དེ་ཡང་འབྱོར་ན་ཚར་རེ་རེ་བཞིན་གསར་པ་བརྗེ། མ་འབྱོར་ན་འབྲུ་གསར་པ་ཟུར་དུ་བཞག་པའི་ཁ་གསོ། རྗེས་ནས་མཆོད་འབྲུ་རྣམས་རང་གི་ལོངས་མི་སྤྱོད་པར་དཀོན་མཆོག་གི་མཆོད་པའི་རྒྱུར་འབུལ་དགོས། 第三，圆满二资粮的献曼达教导。曼达盘如果是以珍宝等上好的材料制成，小一点也没有关系。如果像是陶土这样的下等材质，那么曼达盘就需要大一点。 若是没有物质条件的话，用木板、石板等也可以。如果这样还做不到，只用意念去想象出曼达盘也是可以的。最主要的还是在观想。在修持献曼达时，需要有两个曼达盘，材质较好、较大的曼达盘用来作为修持曼达，另一个则用来作为献供曼达。 在供品方面，最上等的是用金银等宝物，中等的是用海螺或是海贝，最普通的则是用藏红花水浸泡过的米粒等干净的谷物。若是物质条件足够的话，每次献供时都要更换新的谷物。 如果无法这么做的话，也可以先准备好一些新的谷物，在每次献供时加一点在旧的谷物当中。之后，这些谷物不能自己享用，应该要用来供养三宝。 ད་འདི་གི་ད་གོང་དུ་ག་རེ་ཞུ་རེད། མཎྜལ་དེ་ཐོག་མར་འདི་ནང་ལ་གསུང་ཡ་དེ། མཎྜལ་ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་ཅིག་ཆེ་ཆུང་། ད་ཅིག་མཎྜལ་གྱི་རྒྱུ་བཟང་ངན། ད་ནང་བཞིན་གྱི་དེའི་ནང་ལ་མཎྜལ་ལ་ཕུལ་ཡག་ཚོམ་བུ་བཀོད་ཡག་གི་ཡང་ཅིག་རྫས་དེ་གི་དེ་ག་འདྲས་ཅིག་དགོས་ཀྱི་ཡོད་པ་དེ་ངོས་འཛིན་གནང་ཡོད་པ་རེད། 那可以看到，刚刚在这一段当中，他谈到说，曼达盘它的大小，还有它的材质，同时也谈到我们要供养的物品，也就是供物它的材质等等内容。 ད་དེ་ལས་ཡང་ཅིག་མཎྜལ་དེ་བཤད་པ་ལ་ཡང་ད་ཅིག་ད་ལྟ་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནི་དང་པོ་ང་ཚོས་ག་རེ་ཤེས་དགོས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། མཎྜལ་ཟེར་ཡག་དེ་ག་རེ་ཟེར་ཡོད་རེད། མཎྜལ་ཟེར་ང་ཚོས་ནམ་རྒྱུན་བཤད་བསྡད་ཡོད་ནི་ད་དངོས་གནས་མཎྜལ་ཟེར་ཡག་དོན་དག་ག་རེ་རེད་དེ་ཅིག་ང་ཚོས་ཅིག་ཤེས་དགོས་ཡོད་རེད། ད་དེ་ནས་མཎྜལ་དེ་རྒྱུ་ཆ་རྒྱུ་གང་ཞིག་ལས་གྲུབ་པ་ཅིག་རྒྱུ་ཆ་དེ་ག་འདྲ་ཞིག་ཡིན་པ་དེ་ང་ཚོས་ཤེས་དགོས་ཡོད་རེད། ད་དེ་ནས་དེའི་རྗེས་ལ་ཡང་མཎྜལ་དེ་གི་དབྱིབས། མཎྜལ་དེ་གི་ཁ་དོག་ག་འདྲ་ཞིག་ཡོད་པ་དེ་ཅིག་ཤེས་དགོས་ཡོད་རེད། ད་དེའི་རྗེས་ལ་མཎྜལ་དེ་གི་ཆེ་ཆུང་གི་ཚད། རྒྱ་ཆེ་ཆུང་དེ་ཅིག་ཤེས་དགོས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་བཞི་པོ་འདི་ང་ཚོས་ཀྱི་མཎྜལ་མ་ཕུལ་བའི་གོང་ལ་ཡང་དེ་བཞི་པོ་དེ་ང་ཚོས་མགོ་ཚོས་པ་ཅིག་དང་ཧ་གོ་བར་བྱེད་དགོས། 所以可以看到，这在当中告诉我们，要献曼达，那你就要先对什么是曼达要有一个了解。那么，所以我们先谈到了曼达它的材质，曼达盘它的材质要是什么东西做的，还有它的形状，还有它的颜色，还有它的大小等等，这几个部分是我们必须要了解的。 མཎྜལ་ཟེར་ཡག་དེ་རྒྱ་སྐད་རེད་བོད་སྐད་རེད་ཟེར་ན། ད་མ་གཞི་ནམ་རྒྱུན་མཎྜལ་ཟེར་ང་ཚོ་ག་དུས་ཡིན་ན་ལབ་བསྡད་ཡོད་ཙང་མི་མང་པོ་ཅིག་བསམ་བློའི་ནང་ལ་དེ་བོད་སྐད་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་བ། ད་མཎྜལ་ཟེར་ཡག་འདི་རྒྱ་གར་སྐད་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ལེགས་སྦྱར་སྐད་རེད་ལབ་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། ད་གང་ལྟར་རྒྱ་གར་སྐད་རེད། 我们常常都会说曼达哦，曼达盘、曼达，但很多人就会以为它就是藏文、藏语，其实不是的，它可以说是梵文。 བོད་སྐད་ནང་ལོགས་ལ། བོད་ཀྱི་ལོ་ཙཱ་བ་དེ་ཚོས་མཎྜལ་ཟེར་ཡག་དེ། དཀྱིལ་འཁོར། དཀྱིལ་འཁོར་ལ་ཡང་བསྒྱུར་ཡིན་པ་རེད། 过去西藏的译师们将这个曼达呢，这个梵文翻译成藏文，就叫做坛城，དཀྱིལ་འཁོར། ཡང་མཚམས་མཚམས་དཀྱིལ་འཁོར་ལ་མིང་གཞན་དག་ལ་ཡང་བོད་ཀྱི་བརྡ་རྙིང་ནང་ལོགས་བརྡ་རྙིང་པ་ཡི་གེ་སྐད་རྙིང་པའི་ནང་ལོགས་ལ་དལ་ཟེར་བ་རེད། དལ་ལ་དལ། ངས་བསམ་ན་དལ་ཟེར་ཡག་དེ་ཕལ་ཆེར་རྒྱ་སྐད་ནང་ནས་ཚུར་བྱུང་ཡིན་ས་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། རྒྱ་སྐད་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་དཀྱིལ་འཁོར་ལ་坛，坛城，坛ཟེར་ཡག་ཡོད་རེད་པ། དེ་ཚུར་འཁྱེར་ཡོང་བྱས་དལ་ཆགས་ཡིན་ས་རེད་བསམ་དྲན་སོང་། 那在一些这些古本当中，或者说在一些古语的用词上哦，会发现藏文里面也称这个坛城，它还有一个发音叫做达，达，这个这样一个发音。 那推测来讲，这个可能是中文，因为中文就叫做坛城的坛，所以但这个还要再考据一下。 ད་མདོར་ན་དཀྱིལ་འཁོར་ཟེར་ལབ་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། བརྟག་གཉིས་ཀྱི་ནང་རྒྱུད་བརྟག་གཉིས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། ད་ཚིག་ཅིག་ཡོད་རེད། དེ་ཚིག་དེ་བཤད་མ་དགོས་ཤིང་། ད་དོན་དག་ཏུ་དཀྱིལ་ཟེར་ཡ་དེ་སྙིང་པོའི་དོན་དག་རེད། སྙིང་པོ། དེ་ནས་དཀྱིལ་ཟེར་ཡ་དེ་སྙིང་པོའི་དོན་དག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་དཀྱིལ་འཁོར་ཟེར་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་དེ་སྙིང་པོ་ལེན་པར་བྱེད་པའི། ད་ག་རེ་ཟེར། དཀྱིལ་འཁོར་འདྲ་པོ་ཅིག་སྙིང་པོ་ལེན་པར་བྱེད་པའི་གི་ག་རེ་ཟེར། ད་དོན་དག་འདྲ་པོ་ཅིག་སྙིང་པོ་ལེན་པར་བྱེད་པའི་དོན་དག་འདྲ་པོ་ཅིག་གོ་དགོས་པ་རེད། དཀྱིལ་འཁོར་ཟེར་ཡ་དེ། 那这个坛城呢，在这个词它的一个释义上来说，解释上来说，在《二品续》这样一个续典当中有提到，那就不直接引述这个文字了。但内容主要指的是，首先坛城它的意思，它有一个中间的中的这个意思在，中的意思呢就是精华。 换句话说，坛城就是帮助我们可以从中取得精华的，有这样的一个意思。 ད་དེ་སྙིང་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་ཅིག་གསང་སྔགས་ནས་གསུངས་བཞག་པའི་གི་གཉིས་མེད་ཀྱི་ཡེ་ཤེས། གཉིས་མེད་ཀྱི་ཡེ་ཤེས་དེ་ང་རང་ཚོ་དེ་སྙིང་པོ་མཐར་ཐུག་པ་རུ་དེ་འདྲ་བྱས། ལེན་རྒྱུའི་དངོས་སྙིང་པོ་རུ་དེ་བྱས། ད་ཡིན་པས་ན་ང་དེ་འདྲ་བའི་སྙིང་པོ་མཐར་ཐུག་པ་དེ་ང་ཚོས་ལས་དང་པོ་པས་དང་པོ་ནས་ལེན་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་པ། ལེན་པའམ་དེ་ཐོབ་པར་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ལམ་རིམ་བཞིན་བསྒྲུབས་ནས། དེ་ཅིག་ག་རེ་ལམ་རིམ་གྱིས་བསྒྲུབས་ནས། ཨ་ནི་ག་ལེ་ག་ལེ་བྱས་བྱས་གང་ལྟར་དེ་ཡང་ཐོབ་པར་བྱེད་པའམ་ལེན་པར་བྱེད་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་མཎྜལ་དེ་གཙོ་བོ་དེ་དེ་འདྲ་བའི་ད་གང་ལྟར་གཉིས་མེད་ཟུང་འཇུག་གི་ཡེ་ཤེས་མཐར་ཐུག་པའི་གི་ད་ཅིག་ཐོབ་བྱ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ཞིག་ཡོད་པ་དེ་ང་ཚོས་ད་ལེན་བྱེད་ཀྱི་ཐབས་འདྲ་བོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཆགས་ཡོད་རེད། 那这个究竟的精华是什么呢？按照密续里面来讲，它就是无二的智慧。那但是对于一个刚接触佛法的初学者来说，你很难一下子就证悟到或者领悟到、得到这样的无二的智慧，所以需要透过一些方法、一些次第的修持的方法，帮助你证悟或者 领取、了悟到这样的无二的智慧。因此，献曼达这个法门，它就是帮助你能够取得这个精华，换句话说，能够证悟、了悟到这样无二智慧的一个方法。ད་དེ་ནས་རྒྱ་གར་གྱི་ཡང་ན་ཡང་འགྲེལ་བཤད་རིམ་བཞིན་ད་བརྒྱབ་ཡིན་ན། རྒྱ་གར་གྱི་སློབ་དཔོན་སངས་རྒྱས་གསང་བས་ཀྱིས། སངས་རྒྱས་གསང་བས་ཀྱིས་ག་རེ་གསུངས་པ་རེད་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་གསང་བས་ཀྱིས་དཀྱིལ་འཁོར་ཟེར་ཡ་དེ་འགྲེལ་བཤད་སྐྱོན་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། དཀྱིལ་ཟེར་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་བྱས། འཁོར་ཟེར་ཡ་དེ་སྤྲུལ་པ། དེ་འདྲ་ཞིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་པ་རེད། ད་དེ་གཙོ་བོ་དང་སྤྲུལ་པ་ཟེར་དུས་ག་རེ་ཟེར་བ་རེད་ཟེར་ན། ང་རང་ཚོ་མཎྜལ་ཕུལ་བའི་སྐབས་ལ་ཡ། མཎྜལ་ངོ་མ་དེ་ཕུལ་ཡ་ཕུལ་རྒྱུ། མཎྜལ་དངོས་གཞི་འདྲ་པོ་དེ། དེ་ནས་གླིང་བཞི་རི་རབ་དང་བཅས་པ་དེ། མཎྜལ་ངོ་མ་དེ་ཕུལ་ཡ་གཙོ་བོ་འདྲ་པོ་དེ་དེ་རེད་ཟེར། གླིང་བཞི་རི་རབ་དང་བཅས་པ་དེ། བྱས་ཙང་དེ་དཀྱིལ་བྱས། འཁོར་ཟེར་ལབ་དུས་ཙང་ད་དེ་འདྲ་བའི་གླིང་བཞི་རི་རབ་དང་བཅས་པ་དེ། ད་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། འདོད་དགུའི་ལོངས་སྤྱོད་ཟེར་མ་རེད། འདོད་ཡོན་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་མཆོད་པའི་གི་དངོས་པོ་མང་པོ་ཅིག་གི་དཔེ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཕར་སྤྲུལ་ནས། དེ་ལ་ཡང་ད་གང་ལྟར་གླིང་བཞི་རི་རབ་གཙོ་བོ་དེ་བྱས། ཨ་ནི་དེའི་མཐའ་སྐོར་དུ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ཅིག་མཆོད་པའི་ལོངས་སྤྱོད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཕར་སྤྲུལ་ནས་ཕུལ་གྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འཁོར་གྱི་བཟོ་འདྲ་བྱས། འབུལ་རྒྱུ་ངོ་མ་དེ་གཙོ་བོ་དེ་གླིང་བཞི་རི་རབ་དང་བཅས་པ་བྱས། དེ་ལ་ཡང་འདོད་ཡོན་ལོངས་སྤྱོད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་ཅིག་དཔེ་ག་རེ་ཟེར། ཕར་སྤྲུལ་ནས། ཡིད་ཀྱིས་སྤྲུལ་ནས། འདི་ཕྱུར་བུར་གང་སྟེ་ཡོད་བསམ་པ་དེ། གང་སྟེ་ཡོད་བསམ་པ་དེ་འདྲས་ཕུལ་ཡ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་དཀྱིལ་འཁོར་ཟེར་ཡ་དེ་གཙོ་བོ་དང་མཆོད་པ། ཅིག་ག་རེ་ཟེར། གཙོ་བོ་དང་སྤྲུལ་པའི་ཁྱད་པར་གྱི་ཐོག་ནས་དཀྱིལ་འཁོར་འགྲེལ་བཤད་སྐྱོན་གྱི་ཡོད་རེད། 另外，对于这个曼达，也就是坛城呢，有另外一个解释，它是出自于印度的论师，叫佛密论师。他解释到说，所谓的坛城，它包含了中间还有周围这样两个部分来解释。 它指的中间，这里是指主要的这个供物，而周围呢，指的是变化的供物。这是什么意思呢？所谓的中间，也就是主要的供物，指的就是四大洲还有须弥山。 那么在这个主要的四大洲须弥山的周围呢，还有无量无量的变幻出来的各种的受用物、各种的财物、各种的财宝、各种的资具等等，可以说充满了整个的周围。 所以呢，这是按照他的解释来说，所谓的坛城，它就包含了中间是主要的四大洲加须弥山的供物，周围就是所有其他变幻出来的供物。 ད་མདོར་ན་མཎྜལ་འབུལ་བའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཅིག་རང་གི་ལེན་རྒྱུ་གི་སྙིང་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་མདོར་ན་ཅིག་རང་གི་ཅིག་ག་རེ་ཅིག་ཐོབ་བྱ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་རང་གི་འདོད་པའི་གི་དམིགས་ཡུལ་ག་རེ་ཡིན་པ་དེ་ཨ་ནི་ག་ཞུ་བའི་ངོས་ཟིན་པ་རེད་ཅིག་དང་ཨ་ནི་ཧ་གོ་ཡ་རེད་ཅིག་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ད་ང་ཚོ་ཐོབ་བྱ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ཨོ། ད་གང་ལྟར་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེ་བའི་གི་ད་གང་ལྟར་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ད་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེ་བ་མ་ལབ་འགྲིག་ད་གང་ལྟར་ཅིག་གང་ལྟར་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་འདི་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་འདི། ང་རང་ཚོ་ཐོབ་བྱར་བྱས་ནས་དེ་ཐོབ་པའི་དོན་དག་ལ་ཡང་ཅིག་བླ་མ་ལ་ཡང་མཎྜལ་གྱི་མཆོད་པ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཕུལ་ཡིན། དེ་ཕུལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་རང་གི་རྒྱུད་ཀྱི་ད་ཅིག་སྒྲིབ་པ་དེ་ཚོ་བས་སྲབ་ཏུ་སྲབ་ཏུ་ཟེར་ན་འདྲ། སྒྲིབ་པ་དེ་ཚོ་ཇེ་ཡང་ཇེ་ཡང་དུ་སོང་ནས་ཨ་ནི་ཡོན་ཏན་ཇེ་རྒྱས་ཇེ་རྒྱས་དུ་སོང་ནས་ ཨ་ནི་མཐར་སྒྲིབ་པ་ཐམས་ཅད་ཡོངས་སུ་ཟད། ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱ་རུ་དེ་ང་ཚོའི་དམིགས་ཡུལ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཐོབ་བྱ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་དེ་དེ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ནས་བྱས་ཙང་དེ་གསལ་པོ་ཞིག་དགོས་པ་དེ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་འདུག 所以最重要，我们献曼达这样一个法门，这样一个功课，我们说就是帮助我们能够领取到这个精华。那这里所谓的精华也好，或者说整个献曼达，它的目的是什么？ 可以说就是得到佛果，证得佛果。所以我们为了要证得这样一个殊胜的佛果，所以我们就必须透过这样一个不停的献供，向上师、向三宝不停地做献供、献曼达，这个过程能够帮助我们逐渐、逐渐，我们心中的各种烦恼、障碍、罪障能够越来越轻、越来越轻， 而过程当中也能够让我们心续的功德不断地增长、不断地开展，直到最后所有的这些覆障、烦恼、罪障得到了清净了，还有我们所有的功德得到圆满的时候，那我们就能够得到最终的这个精华，也就是佛的果位。 所以我们要很清楚，这个就是我们要献曼达它的动机跟目的。 ད་གཤམ་ལ་ཡང་གསོལ་ཇའི་བར་གསེང་རབ་ཏུ་བཞག་ཡིན། ཨ་ནི་ཆུ་ཚོད་9་དང་ཕྱེད་ཀ་བར་དུ་གསོལ་ཇའི་བར་གསེང་རབ་ཏུ་བཞག་ཡིན། སྤྱིར་བཏང་གི་སྔོན་མ་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་ཆོས་བཤད་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཆུ་ཚོད་3། 4་དེ་འདྲའི་བཤད་དེ་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ཆུ་ཚོད་3། 4། 4། 5་དེ་འདྲ་ བཤད་སྐོར་མ་དེ་འདྲའི་བར་གསེང་ཆུ་ཚོད་1་དེ་འདྲའི་བར་གསེང་བཞག་དེ་འདྲ་ཡོད་མ་རེད། ད་ཡིན་ནའི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཡ། ཡང་མ་གཞི་ཆུ་ཚོད་མང་པོ་དེ་འདྲའི་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་ཙང་ནས་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཆོས་བཤད་མཁན་ལ་དཀའ་ལས་འདུག་ཆོས་ཉན་མཁན་ལ་དཀའ་ལས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ཡང་ཆོས་ཉན་མཁན་དེ་མང་པོ་ཅིག་ག་ལེ་ག་ལེ་ཅིག་གཉིད་ཁུག་འགྲོ་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཆུ་ཚོད་1་ཙམ་མ་གཏོགས་ཆོས་བཤད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ད་ཆུ་ཚོད་1་བཤད་དུས་དེ་ད་གཉིད་ཁུག་འགྲོ་མཁན་ཅིག་འདུག་ཨ་བསམ་བསམ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་ཕལ་ཆེར་ག་ལེ་ག་ལེ་བྱེད་དུས་ཅིག་ཆོས་མ་བཤད་ན་དགའ་མེད་འགྲོ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ། ང་ད་ཆུ་ཚོད་9་དང་ཕྱེད་ཀ་བར་དུ་ལ་ཡ་བར་གསེང་ཡིན། 接下来会有半个小时的喝茶的休息时间到9点半。那其实传统上来说呢，过去讲法的时候都是到3个小时、4个小时是不间断的、不停地会说法的。 那但是现在来说，如果讲这么长的时间，讲法者自己也是蛮辛苦、很困难，然后听法的人呢也都辛苦到都睡着了。那所以有时候想，那就缩短时间到1个小时，但发现有的时候讲1个小时还是有人可以睡得着哦。 所以如果再不想办法的话，那以后就别说法了。所以现在想个办法，就中间休息一下啊，所以半个小时喝茶。